Khakchangma ya phai ye, tre buskang bo chung bani kaham khe mai nai ye no no. Po ha phainai kla, po ha phainai chung bo narai kaham, le se phai khe ye, bo no joto no narai le se phai ye, khakchangma kaham no, ai se phai ye, joto no sarai ya. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Rajin Golra. Bari khe khakchangma, chini committee ni tang tang bugra, bugra bang Sri Nilkamal Reang takhu no, tamo uchi chung narwi bromna Central Executive Committee ni General Secretary, YBA Central Executive Committee ni General Secretary bromna Sri Joyendra Reang, bung no stage wo phai ye kau thai thai suna rwman bai se kabo. Ai, ning thok tong no, ai, sadi. Bro, ba. Tuisama. Party yo. Yo, second ni. Bo kau se position. Ang do. YBA ang ni khe no khe koi. Ayo no koi, jalai do. Ang YBA khe, no khe, ayo no koi, jalai. YBA bai jano bai khe, dosta, Advisory Committee borono